Yi fí yi fí ɔ́ mɛ wɛ è nɔ yi ná, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Azǎngagbe xwéjísún ɔ́ sín azǎn 4gɔ́ gbe wɛ mǐ ko ɖe éhɔ́nmɛ. Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́ sín gan xo, bɔ mǐ ná sɛ sín xwe ná dó Fɔngbe mɛ. Mi ná se, mi ná tunwun ɖɔ lě e Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn, étɔn é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ ɖó aga ɖo xwɛ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé Reckya Madougou, nɔ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, xwe 5 nɛ́ é ko bló sɔ éhɔ́n wá yi ɖo gan gúdo nɛ́, ɖó è yi kpɔ́n xwe 5 ɖo gǔdo dɔ̌n bó wá bɔ dó xwéjísún ɔ́ sín azǎn 3gɔ́ e mǐ dó gǔdo wá yi sɔ éhɔ́n wá yi nɛ́ ɔ́, è mɔ ɖɔ nɔ é ɔ́, xwe 5 nɛ́ é ɖo bǐbló wɛ ɖo dɔ̌n nɛ́. Nǔvɛ́númɛ wɛ ka nyí ɖɔ káká nɛ́. É wɛ zɔ́n yě dɛɛ din ɔ́, yě ɖo alɔ sɔn alɔ mɛ nú togán sí jɛxá Patrice Talon ɖɔ mɛ jlé, é sixú kpɔ́n wěwó gbó dó wi mɛ, é ka ná nyɔ́ dódó mɛ jí. Yě mɛ e ɖo Parakou lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bɔ Matin Libre se, bó yi sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Zunkɔ́ sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ din ɔ́, é ma nɔ gbɔn xwé xwé, é ma nɔ cyán akwɛ́ ɖé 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 a? Xwétɔ́ kpódó xɔxáya kpó din ɔ́, jlɛ wɛ nɔ ná nyí gɛ̌n ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú, bɔ Matin Libre se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé wěma kplɔ́nkplɔ́n dǒkɔ tɔn sín ali nu ɖo slá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, fí ɖé ɖé tíin, bó nɔ́ sɔ́ wěmaxɔmɛ e ɖo xá énɛ́ lɛ́ɛ mɛ é sín afɔ sɔ́ ɖó te, bɔ mɛ bǐ nɔ́ hun dó fínɛ́, bónú nǔkanbyɔ́ ɖé ɖe abǐ nǔɖé ɖe ɔ́ nɔ yi fínɛ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ circonscription scolaire. Nɛ́ ɔ́ din ɔ́, 90 é wɛ mǐ ɖó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖ'ayǐ. Hǔzúhúzú ka wá ɖe din mɛ, nǔ gěgé tɛ́ ko ɖyɔ́ lɔ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. É ko gosín mɔ̌, égbé din ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná lɛ́n káká ɖibla yi 122 jɛ́n ɖo hwihwe sín mɛ wɛ, bɔ Matin Libre é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. È ma nyi kan nú nǔwiwa yaɖéyaɖé xwe xwe tɔn ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Union Progressiste Renouveau sín akpá xwé a? Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, Eudoxie Dakpè, tínmɛ gěgé tíin, bɔ é sɔ́ lobo vlɔ́n kan ná ɖo fínɛ́, lě e sixú wa azɔ̌ gbɔn é. Azɔ̌ nyí axɔ́súzɔ́, bónú è ɖo tɛn mɔ̌hun mɛ ɔ́, lě e sixú bló gbɔn bɔ é jɛ hǔngbe, lobo jɛ gangbe ɔ́, nɔ é ɔ́ zɔ́n jí, bó tínmɛ lě yɛ́ káká sɔ́ yi ɖó. Mi ná tunwun ɖɔ lě mǐ ná jó yɛ dó bó ná zé L'Emblème du Jour. L'Emblème du Jour éhɔ́nmɛ tɔn, étɔn é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ azɔ̌ gěgé tíin, bɔ è ɖǒ ná wa ɖo ayǐ ɔ́ jí, lo ɔ́, è ka ɖo bǐbló wɛ ɖésú ɔ́, é ná nyɔ́ mɛ. Nɛ̌ é ka ná wá gbɔn bɔ toví tosi lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, nǔ bǐ ná nyi dó ganjí ɔ́, è ɖo kan tɔn xo wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É wɛ zɔ́n Zéphirin Donyɔ́, éyɛ́ din ɔ́, nɛ̌ é ná bló gbɔn nǔ bǐ ná jɛ dó gan ɖo sɔ́mi sɔ́mi e jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n sín ali nu ɔ́, é ɖo wezun tɔn jí ɖésú titewungbe kpódó yě mɛ e lɛ́ dó e lɛ́ɛ kpó, bɔ ayǐ ɔ́ jí ɔ́, è ɖo gbě xúxú wɛ ɖésú titewungbe, bɔ xójláwéma ɔ́, é nyí oɖiɖɔtɔ́ o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó éyɛ́ dó bó ná sɔ́ xójláwéma Libération. Libération din ɔ́ ɖésú, é wá yi Mɔ̌wáɖó 2026, gbɛ̌ta ɖaxó énɛ́ ɔ́, bɔ élɔmɔ̌ é ɖo wezun jí ɖésú titewungbe gbɔn Tori, Allada kpó xá e lɛ́ dó fínɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, nɛ̌ nǎ wá gbɔn, bɔ toví tosi lɛ́ɛ yě ná nyi ahwan bó tɔ́n, bó yi sɔ́ wěma dó gba sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn sín hwenu ɔ́, è ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɖésú titewungbe bó ɖo wezun jí mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, kponɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ te ayǐ ɔ́ jí ɖo Kútɔ́nú, bɔ yě mɛ e nɔ kun zěwe lɛ́ɛ, è nɔ ɖo kɛkɛ́ kún wɛ, bó nɔ zé alɔ dó wá gbǎgbáɖá, è nɔ hɛn zowɛkɛ́ wú ǎ, bó nɔ ɖo alɔ xo wɛ, bó nɔ ɖo ayihún da wɛ, bó ko nɔ yɛ bɔ é nɔ lɛ́ ɖo zěwe kún wɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí din ɔ́, kponɔ lɛ́ɛ ɔ́, è ko ɖo yě bɛ́ xlá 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 ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, xójláwéma ɔ́ Libération é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Ajacɛ́ News, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖo Chabi Talata Mariam, nɔ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, azɔ̌ e é wa ɖo ta nú yě mɛ e nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hun ɖo Mɛwigbéjí e nɔ dó Flánségbe lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́, azɔ̌ tɔn è xo alɔ ná ɖésú titewungbe ɖo to gúdo, bɔ nɔ é ɔ́ ɖésú ɔ́, nǔkíko ajijɛ ɔ́, yɛ tɔn é wɛ xójláwéma ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lě e togán sín sɔ́mi sɔ́mi e jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n é ɔ́, yě mɛ e ɖo wezun jí, bó nyí gbɛ̌ta kléwún kléwún kléwún, bó ɖo gǔdo nɔ nú Wadagni wɛ lɛ́ɛ ɔ́, é sukpɔ́ mɛ, lo ɔ́, kanbyɔ́ xwíí ɖokpó wɛ ka ɖo fí, bɔ Ajacɛ́ News é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Nǔgbó wɛ mǐ sukpɔ́, bó ɖo mɛ gúdo ná nɔ wɛ ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn hwenu. Nǔ ɖagbe wɛ é nyí a? Alǒ é byɔ́ ɖɔ lě akpá ɖěvo xwé ɖo toxóɖɔ sín ali nu ɔ́, è nǎ lɛ́ dó kɔ do bó kan xó byɔ́ mɛɖée ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ xójláwéma ɖo kinkanbyɔ́ wɛ ɖo fí lóo, nyi wɛ ɖɔ ǎ. Xójláwéma ɔ́ L'Événement du Jour é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Éyɛ́ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé ɖo tokpɔnla sín ali nu din ɔ́, tokpɔnla e nyí Agbotoxo ɔ́ mɛ tɔn kpódó Glexwé kpó ɔ́, lě e hwenuxó e ɖo kpɔ́ ɖo to we énɛ́ lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin wɛ zɔ́n din, bɔ tokpɔnlagán we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ yěɖée. Tokpɔnlagán e nyí Agbotoxo ɔ́ mɛ tɔn é, Franck Mètolè Kpassassi, é wá yi mɔ ée ɖo Glexwé é, Christian Mawugnon Houétchénou. Yě we lɛ́ɛ din ɔ́, xósínxósín ɔ́, jǐnjɔ́n ayǐ bó ɖɔ kpó gbɛ̌ta e lɛ́ lɛ̌ dó yě lɛ́ɛ kpó, nɛ̌ mǐ ka ná wa nǔ gbɔn? Ɖó kpɔ́, Agbo toxo ɔ́ mɛ ɖíe, Glexwé ɖíe, hwenuxó sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí kpódó to mǐtɔn mɛ sín nǔnywɛ́, to mǐtɔn mɛ dɔkun sín ali nu kpó ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí din ɔ́, énɛ́ mǐ lɛ́ byɔ́ tan mɛ ɔ́, toxo we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔwaɖókpɔ́ ɖó ná nɔ yě mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Ayǐjǎyǐ ɖésú ɔ́, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bɔ nǔ bǐ ná nɔ yi dó ganjí ɖo Glexwé kpódó Agbomɛ kpó sín tɛ́ntin ɔ́, yě tokpɔnlagán we lɛ́ɛ ɔ́, yě ɔ́ wɛ xójláwéma sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. Nǔkíko ajijɛ ɔ́, yě ɖo nǔ ko wɛ, bó tito mɛ bló wɛ. La Nouvelle, La Tribune de la Capitale, éyɛ́ mǐ ná sɔ́ din. Éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, nɛ̌ è ka ná wa nǔ gbɔn bɔ nǔ bǐ ná yi dó ganjí ɔ́, mɛ tɔn mɛ tɔn ɖo wezun jí mɛ. Ɖo bɔ̌lu alɔsɔ́xo sín ali nu din ɔ́, è sɔ́ gǎn yɔ̌yɔ́ ɖěvo mɛ. Benɛ́ví ɖokpó ɖokpó ayizɛ́n, éyɛ́ wɛ è sɔ́ din, bɔ gbɛ̌ta ɖaxó e nyí gɔnu e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo Mɛwigbé ɔ́ jí ɔ́, bɔ è ylɔ́ ɖɔ CAHB ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́, è nǎ sixú jɛ gbɛ̌ta ɖaxó énɛ́ mɛ, bó ná jɛ azɔ̌ wa jí ɔ́, xójláwéma ɔ́ é ɖɔ. Fraternité é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Xójláwéma énɛ́ ɔ́, é wɛ yi ɖɔ xó ɖěvo ɖo fí mɛ. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nubláblá hwenu wɛ mǐ ɖe nǔgbó mɛ. Ényí ɖɔ é ko vɛ́ nubláblá kpowun ɔ́, atínsínsɛ́n e è nɔ xɔ nubláblá hwenu abǐ bó nɔ dó tunwun ná ɔ́, akwɛ́ nɔ jɛ jí gbágbágbágbá, bó nɔ ɖo aga ɖéé, bɔ ée satɔ́ kpódó ée xɔtɔ́ kpó bǐ ɔ́, yě nɔ ɖo alɔ sɔ́ alɔ mɛ wɛ. Atínsínsɛ́n e mǐ ná zé tunwun ná kpowun é ɔ́, é jɛ́n ko vɛ́ axi lě a? Nubláblá ko vɛ́ wá ɔ́, atínsínsɛ́n ko vɛ́ vɛ́ axi jɛ́n ko nɛ́ ɔ́, Fraternité é ɖɔ énɛ́ ɔ́, o mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó xójláwéma énɛ́ ɔ́ dó bá ná sɔ́ Le Parakois. Éyɛ́ din ɔ́, é mɔ Sidikou Karimou. Éyɛ́ din ɔ́, bɔ̌lu alɔsɔ́xo sín xó ɖo Mɛwigbé ɔ́ jí ɔ́, é wɛ è sɔ́ din ɖo gbɛ̌ta ɖaxó énɛ́ ɔ́ nu, bɔ é ná sixú wa azɔ̌ xwíséxwísé, azɔ̌ ɖagbe nú gbɛ̌ta bɔ̌lu alɔsɔ́xo tɔn Mɛwigbéjí tɔn énɛ́ ɔ́, bɔ nǔɖónukún titewungbe gěgé tíin. Nyɔ̌ wa mɛɖaxó ɔ́ tɔn é wú jɛ́n zɔ́n bɔ è sɔ́ dó tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ nɛ́. Benɛ́ví nɛ́ ɖo aga yi nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Nouvelle Tribune éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ mɛ, o mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Dantɔkpá sín axi ɔ́, è ma ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jlé è nǎ sɛ do ná sín fínɛ́ a, bɔ é ná yi Káláví a? Hwetɛ́nu nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ka ná tíin, bó ná tíin gbe dó lě titewungbe jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwíí wɛ mɛ. Azɔ̌ kléwún kléwún, alɔnuzɔ́ kléwún kléwún kpó nǔɖé nǔɖé kpó énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, nɛ̌ mǎ ká já nɔ ɖo mǎkánmɛ ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ nu ɔ́, xójláwéma ɔ́ ɖo kinkanbyɔ́ wɛ. Le Matinal éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wá yi mɔ kponɔ lɛ́ɛ. Yě mɛ e nɔ kun zěwě ɖo toxo ɔ́ mɛ gbɔn ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí, bó tɛ nɔ zɔ́n ɖɔ alita wǒvi gěgé nɔ jɛ ɔ́, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, è ko ɖo kplɔ́kplɔ́ bɛ́ wɛ mɛ. Mɛ gěgé tíin bɔ è yí kɛkɛ́ yětɔn lɛ́ɛ sɔ́ yi ɖɛ hwɛ̌, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è cyɔ́n alɔ yě jí, bó sɔ́ ɖó fínɛ́. Lě e dó wɛ zɔ́n mǐdɛɛ mǐ yí wǎn nú zěwě ɔ́, bó nɔ kun gbɔn toxo ɔ́ mɛ gbɔn agbǎsa mǐtɔn lɛ́ɛ títí jí ɔ́, mi ná nyí ɖiɖɔtɔ́ mɔjɛmɛtɔ́ mi ná, kponɔ lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n. Le Matinal éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, lobo tíntínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔ mɔ̌hun din ɔ́, é ko lɛ́ bɛ́ azɔ̌ mɛ. Sánsì donu, ami donu kléwún kléwún e mǐ nɔ mɔ kónkón gbɔn xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, ali mǐtɔn lɛ́ɛ tó ɔ́, é nyi tóó ɖ'ayǐ. É ka cí ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, gěgé ko lɛ́ vɔ́ ɖo azɔ̌ bɛ́ wɛ kpɛkpɛ ɖɔhun ɔ́, Le Matinal é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. La Nation éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná wá din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ tɔn mɛ tɔn ɖo wezun kán wɛ. La Nation tínmɛ ɖɔ lé sɔ́mi sɔ́mi e nyí togán tɔn bó jǎwe ɔ́, lé mɛ bǐ ɖó wa ɖ'ayǐ bá ma ná xwedó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, nǔ ɖagbe nɛ́, bɔ La Nation é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. É yi mɔ Lionel Zinsou, é byɔ̌byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ɖagbe e nyí Benɛ́ to ɔ́ tɔn é, azɔ̌ e togán é kpó acɛkpa fínɛ́ lɛ́ɛ kpó wa ká jɛ din din é, é byɔ́ ɖɔ lé è ní xo alɔ ná, bó kpa gbe ná, o mɛ ce lɛ́ɛ mi. Avɔ jɛ mɛ hǔn, è kpa bó ɖɔ kpowun bónú xó ní fó ɔ́, La Nation é yi se ɖo mɛɖaxó ɔ́ nu, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mǐ ná lɛ́kɔ wá xójláwéma Matin Libre jí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔwiwa ɛnɛgɔ́ e nyí FInAB tɔn é ɔ́, è blǒ ɖó ganjí mɛ. Matin Libre tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔwiwa énɛ́ din ɔ́, é yi kpó bǐ dégbédégbé bó fó dó ganjí, bɔ xójláwéma ɔ́ é nyí ɖiɖɔtɔ́. Gbɛ̌ta ɖaxó e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo gbɛ ɔ́ mɛ xwíí mɛ, bɔ è ylɔ́ ɖɔ CAHB ɔ́, bɛ́sín din káká sɔ́ yi jɛ xwe 2029gɔ́ ɔ́ jí ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yě byɔ́ gbɛ̌ta ɖaxó énɛ́ ɔ́ mɛ, bó ná sixú wa azɔ̌ ɖagbe, bɔ nukɔnyiyi ná sixú tíin ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, xójláwéma ɔ́ é se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Xójláwéma éhɔ́nmɛ tɔn étɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ ma wa ǎ ɔ́, sɔ mǐ ná kpé.